Hashu paikin katkis kino Naaya arquyaafkis mangusa adut kuba arquyaafkise. Haqa Naaya arquyaafkis mangusa tapot mangusa atu kana Tamrat Bayat kis karante akkan banate nun isku kana karante akurite. Xaawuma ka tammu ka zayit oyt bergi qa bajata bergi shi gaaru burusansu tiyapha kooshusa kooshu diyanso shadda maxalqo amxabateno. Umbu shara tasuso Gom maxaldansu aysuba baab Taariqen Taaddesiyo yes goliqa poote. Gaaru burusansu tiyapha kooshusa arquyaaf kiishi ashtu kubaysa kurabano kozzaba kisteno. Gom maxaldansu kiyaas kiyamsu Mangush Balaza lakkiso adutte insana. Gobi maxaldansu bay haysuba akuraba baab Taariqen Taaddes golista poote ushmahn bosta gaaruka koshtu kuba te ba umuskis haqaba ka kusta setu kuba kixna xana pinsu sishi yaatsu gaatsa kaba is akurabano kozmba kisteno. Gaaruka koshtu kiba te ba umuskis kalbusn istiyatan beshi parti atnba ajendas kis baz qaqayte yisn is akurabano kozamte yaabar quskis kalbute ushkush dehan besho mahmba kisteno. Gaaruka koshtu kiba te ba umuskis ka atusnte turus buruka shushkute iskaye qan besho kalbusn diyatan bateno gamba kisteno. Gaaru te ba umuskisa koshu gexn yab kuchuna kotna bana gaydus qaqayte emotuna keso sakute umbu sharitina kizan beshi sesn kiba no guskis baz qaqayte yisn Bilxiginna Parti atnba ginsuna sesu shishi yaatsu goli kabateno gexnko kozmba kisteno. Gaaruka koshtu kiba te ba umuskisa woguse sakute yaabar quskis gatsuttenana sesu sishi gaaruka koshtu kiba te ba umuskis shishkin is akurabano kozamte kalbusn istiyatan bano mahmba kisteno. Dehin seso quxabana kalbukite istagan beshi yaabar quskis diyafa hashtu kiba genchu kizan besho baab Taariqen tatusmba kisteno. Diyansta ushkush wuqaba ka kusta Gobi maxaldansu bay haysuba baab Taariqen Taaddes, maxaldansu aydu haysuba ka koshoka idna ku kotu goygis i haysuba akuraba baab Alemay Amp, maxaldansu aydu kiyaas eshkuba akuraba baab Siyum Im, maxaldansu mikra i bay aysuba akuraba baab Alemay Hayilna shipnte maxaldansu kiyaas diyan kacu boskiso yes micambana FSRP projecta gexaba genchu asu goygis i haysuba akuraba baab Agen Hayilka ush goygis i diyan kacu boskis kiyamute diyante ushkus sesmbo mungu tabateno. Gaba goliqa arquyaaf kiishi purtukuba ums akuris suuqa qiixabata naaku shipmaba kisa Gom maxaldansu adut iskibano mahabateno. Kiyaas diyamboskis diyamoza shiifusa atuska gaba goliqa xustaba purtukuba qiixabata shipmaba arquyaaf kisa kiyaas is aduxabano mahabateno. Gom maxaldansu kiyaas kamsu Mangush Balaza lakkibateno adutte insana. Su bay haysuba akuraba baab Taariqen Taaddes ushmahn bosta haqaba ka kusta kiyaas xusabana giixabata naakuna shipnkite te kiba yaabar quskis bata kiyaas sanaba maaxana atsinkite iskam kibano kozmba kisteno. Haqaba ka kusta sexukite yegaba kixn axana pinsu sishi kiyasat baginsu kizabano kozamte giixabata hashtaba naakuna shipnkite te kiba kiyaase ipnkesaba giixaboskis bata sanaba maaxano atsinkite iskam kibano kozmba kisteno. Yes maaxana komta gaba yaabar quskis ishi yes esanta tasu xuusu astaba akurabano kozamte naakuna shipnte kyamaba yaabar quskis bata maaxa astabano kozmba kisteno. Yes hashtaba naakuskis shiptukite istegeqan beshi gibra hayleskis kizabano tasusamte kalbute ushkush dehan besho yaabar quskis ekis gibuqa akurte genchu ushkush atsan besho tasusmba kisteno. Baab Taariqen shifuka ushmahn bosta fabrika qaqayte diyatute yegaba noguskis bata naaku shiptukite istekibano kozamte kiyaase ipnkesaba kutuka diyatukiba noguskis is akurabano tasusamte yaabar quskiso yes shengu kutuka ushkush tegeqan beshi kalbusn is diyatan bano kozmba kisteno. Gobi maxaldansu giixaka gaba haysu goygis i haysuba akuraba ba Fiqru Wondim ushmahn bosta haqaba ka kusta sexukiba kixna xana pinsu sishi kiyaso e diyafa hashtukiba kaacuna kesan besh is irknkiba ka kusta naakuna shipnkite te kiba yaabar quskis bata maaxa astabano kozmba kisteno. Yes astaba maaxana komte gaba yaabar quskiso yes esanta ushkush tasu xuusu astabano kozamte naakuna shipnkite kyamaba kaddu un iskisa shipnte pula iskis bato shengu maaxa astabano kozmba kisteno. Ba Fiqir mahn bosta shaya peshtin gaba golista kiyaase ipnkesaba diyanskis diyateqan beshi diyataba kalbuno guskis kizabano kozamte kooshu umuskis bata setukiba shengu noguskiso ushkush aydeteqan besh shunkaba naakuskis bata shiftukite tekiba naakuno pinsu sishi kalbusn is diyatukibano kozmba kisteno. Haqaba ka kusta yes micamba noguskis diyatukite ushkush tegeqan beshi kalbusn is diyatukibano mahamte yese ipnkeste diyambata kyamkiba yaabar quskis bata, kiyaasanaba maaxa is atsan bano mahmba kisteno. Yes kiyaas atnba ginsu bata, yaabar quskiso ekis diyafa hashtu kiba kaacuna keeste, kiyaasin gibuqa akurte kalbuno guskis diyatan beshi, genchu ushkush atsan besho, ocnba kisteno. Naaya arquyaafkis edusa shipnte Kafika xaara arquyaafkis edu bata diyankuba We Lead Ethiopia gexukuba projectas. Haqanish edu bata xusunkubaka shifuko edus yesa wushunkubasa dansute. Edus yes bata Buanga xuusu kollejaqa dansuso amabateno. Yes edus wogan beshi aidut amxukuba is akurabana diyan pinsuba ba Beqalo Wodajjo kozzaba kisteno. Shifu mangu kiza aidutte insana. መቅረት የለበትም ብለን የምንከራከርበት ምን ነገር ያሉት እንትኖቹን አፖስትሮፍ ሲኖሩ በእንትኖቹ Nsum Almaaz Mishish getu. Negaba buata Gobi worda kete. Kacut negaba Nayi edu gatan. Yesi taga xusu be natena. Xusa be natena nakurab guada shaqa nedu. Shish taga ba nedu na wuksan beshi. Tena negaba. Yes to. Aga negaba sata qa bedana. Ne gaba sata qa bedda. Shishkno guna tena ntituko. Ne dun shishta gaba sa santa botsite gedana. Ne gaba. Ako yes shishta. Kalbute. Nshishta yegamba nto siyabuskisa. Ne lashkus dabbuxan besh. Nkalbusan besh. Nanan nsis mana konte oka. Fotsinte. Njam njam nkalbusan besh gentena ne gaba tena. Esta gaite duman basta bidana. Bida kizan boshitte. Agurus artatu no eduna shishtan kesa gegente na afamtu njama no akuragata. Aga do sheno boshit nkesin kwara bidda. Shishkindena qanti tabagenda. Ermus manok. Yes mchan nakish nawo ndala bakizagat. Badas dashta qaite. Tatsungon tamba. Ke otta nasta gai shishkinsa nkonda kiseno. Oka saidor skish shishkino gubatan potsan bishtan ngi chitko. Xuus baab abbe bambi. Negam baabi goli gobi manxala dansu ogga issina xuus iga qaitena ne gaba. God njamur nde aqan beddana ntituko nokuza. Yeso ntituk baqa nakas dashto shiptama nokuza seno xuus baab nakas basqai keste nakas motqai keste nship ngaba kuto kiza. Santa goyingistu baska isus nogu irta ire kyama seno kibosa dansinde isin akurte shuta ka kaisingi kite nakas dashto kiba nogu isin apotsingi dan goyingis nogu te kiba. Oka qanti tambaka xuus dodo kibas xuus ngu baskis isin ga qaite yaqa kubun ka cho bedash kus bergisas ka kubmin na qa bedetana shkus xuus shkus komte gudena gin arqu nayi dos kis kiza. Yes qaite aqa isis nogu nan gaisa manogu be xuus dodo skushi aqa bedda maxabashut kushuko pot qyatnga yes michamba irta keba kyaz dash taqaite yaw giza beyar ngabama shima gabama hachinyas sabama kyaz dash taqaite soga spining matabish kyafatena gembish. Itiyophiya gem ga faranja ka Naayi edu so goyingistu kiza faranja edu ka goyingistu bas haqa yaw nxuus dershi goy gogo getsa spinabat kuttena keba. Yes spinab kut dishe haqa ashi kiba ta xuus ba makomete kiba irtasa ishkus goyingis mezbata ish goyingis mezbata irta kizakata nxuus ba dashta ochin gida markuska xuus ba dashta ka tamba xuus na shibuka kub merge bedda akam batena gem ko bakatena siyaqa xuus goyingis tu. Yes santa bos gin yaw taba qaqo isina qa qaite kubmina qa bedda na kiba xuus dorus kus yes santa ba garji qa qaite qanu damba bakatena shkus xuus. Nsumo do manguba Biran Keitin getu do ndiyan ka ba goli Kafi yabar quskis radiona ka television dirijita Boonga to FM asa kintam ka tusum patsa kubum qa do yabar quskishi manguna tanam pots ka bagin tano. Haqa do is astuk ba dansu zanti tabaka nao dansu na komte ka boskis bet nga qaite yis na kurum ba kachi. Yes edusa nasu shi tiapa kutu ka pot sambatana yes santa. Yes eduso do shishta kya kete is ak mba kachi haqaba kin kati tabaka do haqaba shadda kyasinka. Yes eduso yabar quna mark nga yap ngi yes mchambano wog na yap mam te kyo gamba. Belo na at nda dian so dia to gem ko tat sana nchiki. Segem kita na do mamba ira gama qata nat sambata tsu. Do edusa si naakas ka motte kai so gamba. Yes mcambano do naakas sak naakas ke ndiyan ke bagoli yes santa xuusu diyan batanna kona. Xuusu diyan ka keste aga gencho atsi de getnte nasta edubata gencho natsin go yes iri shega mata do eduna. Baay ka xuusin ka baikisteno, yes mcambano eduna wushknte nogin ka baikisteno geta besh naakas. Woka ashta ke boskishi gencho atsi shtana ne ka ba. Naakas sak ka ke, yes edusa markanka komtete woka xuusu do dish potsambaite, woka ashta xuusu natsin go xuusu ba boskistena. Yes ji haqanti tabaka hasi dan subata kyaman pota ba xuusu ba buskis kyamwa. Yes mcambano eduna markanka wushknte. Ekis dihan pota ba dihan ka chona kes ke buskiso markanka ushkush kyamo ko ba kaaji adi qabeshi. Ushkushsho belo ast ushkusho markanka dante. Yes dantusa ushkush aidi dan baka, yes santa asta ba belo salla skinona. Belus do sa asta ba akurun bana xus nxus n ba sa akurun ba kawaji yaz gallatana. Yes belus atsin ba shadda kyasishi gallatana potsin kite. Naakas maxala dansu do, dansu betin ga kyamu ko ba kaddu xuusu iskis do paile ta xuusu igetin sorta ba kawachi iskis kiza. Yes kis betin ga qaite do, kaddu xuusu iskis betin ga kyamu ko ba xuusu ba buskis sana yaga ba getin teno. Yes sa kan ka ke harqu goli bata ukaki ba tamka kaddu xuusu iskis betin ga akuris yes mcambano tamka kaddu sa kan akurun ba xuusu iskis betin ga xuusu natsin ba. Xuusu ba buskis Naayi ka Naayi eduka xuusu natsin go xuusu ba buskis aka kyama getin tena. Yes kis do markanka ekis yete ajo da batenta has astu ba xuusu so akuris silxana sa markanka komtete. Dan suba ekis kyama ga dokko komtete na sukun suatna bata shishkino guna kyam samba kistana yes mcamman shishkin xuusu na. Ushkush atsamba kaachi shi aidi qabeshi. Ushkush pot dante ushkush markanka ushkush dan suna ushkush aidi tan beshi. Kyaso ediya ba kiba, wosona markanka spot sumba tente yes kiso ushkusho markanka dan ushkusho markanka komete dante ushkush aidi tan beshi. Isa kursun batenta yaats belu edubata, yaats belu ka wogin kyaman batana gan ko tatsun nchikisa. እሺ፣ ስሜ በቃሉ ወዳጆ ይባላል። በዊሊድ ኢትዮጵያ የፕሮጀክት አስተባባሪ ነኝ። ያው ፕሮጀክቱ በዴንማርክ መንግስት እርዳታ የሚተገበር ነው። ለ4 ዓመት ይቆያል። ዓላማው በአፍ መፍቻ ቋንቋ ላይ ነው የሚሰራው። በከፊኛ፣ በናይ እና በጻራ ሶስቱ ቋንቋዎች ላይ መሰረት አድርጎ ይሰራል። Naayi arqwa kis edusa wogis The Word for the World getu kuba kyas amaba dirijita so Naayi edubata genchusa is am kuba so kozzabateno. Yes dirijita edu wogan besh calun maxaafa diyafa is diyan kuba no kozzaba kisteno. Shifu mangush bala zella kizo aidutte insana. Yeese santa shishta sanaba Naayi edus haqaba kaakusta eduso wogukite istegambesho. Naayi edubata kiyasiyer calmu maxaafa ushkutkibano. Naayi saaruskis baaz qaqayite. Baaba Alemay alalka Melaku immet hiyateno getnko. Eduskis ushkutkiba nooguskis bato. Ekish kiba tasuno atsinba kisteno. The Word for the World dirijita nakish genchus yesa atsinte tenis. Diyahun sin kizoqote. Yes diyahun si yesa komtete. Diyahun sin kiba ke wokakiza bete Kristiana, bete Kristiana na haisin kiba. Besiskiso yeskiso kiza. Nakisa qwa yeskis gench gemtena. Ndiyansa diyankiba. Yes ocho nakis yesan diyankiba yirishe. Ni eduka ya qwaya, ni saaru doduskis, Naayi doduskis qwaya, e eduka, en astaba eduka, ebey eduka, yezge Naayi eduka, Yeer qaalana ushkus sisas, Yeer qaalana ushkus geegusas, Yeerna jajanba kishtena, Yeerna jaju kite ushkus woga socho, kiyasuno ushkus sisamba akurxina, kiyasu sho yahe ushkus gemamba akurxina, yesa tasu tetena. Dirijita haas qwaya, edu qwaya bata. Ethiopia bata kiba edu qwaya battena. Ushkus saaru qwaya battena. Ushkus diyan kiba. Maxaaf qudus tana nakiso shkin kiba. Maxaaf qudusa yaabdodish. Naayi xusun kite. Amarana xuso bakiza. Yesire edu egem nakisna occu kibas kis kiza. Ushkusish yes maxaafas Naayika is potambesh, haqa dehan batan kizab. The Word for the World gexaba kachu, yes diyatu kiba, diyans kis bata toknis kis sexeqiyan beshi, qwaya hashtu kiba genchus kisa atsinkite, is kiyamu kibano, Baab Taraf Shune Rasha ushush kiba tatsuka atusinte, mahmba kisteno. Naksedu kaya bosa, shubun kya bosa ashinte. Nakisho yes gaatsasa atsinte, nte ki bosa, kwankak bosa, qotsin kiba, nmwan bosa, nayam bosa, qwaya qotsin kiba isten. Yees atsinte, yees aqis nakis eduse, yees ta is potan besho, yees gensu sha is atsinkibish, yatsu galatan chikisa. Naayi saaruskisis kiyasiyer calmu maxaafa Naayi eduka ushku astin is diyatukiba nooguskis kibano kozzamte. Haqaba kaakusta Naayi edo wogukite istekibano Baaba Alemay xususmba kisteno. Naayi edu ite ekiba wogu wogu te ekiyo, shaddu te ekiyo, sexu ye ekiyo. Yeska Yeer wognse ke kiyasuno Yeer ashusise. Yesish gemtetena. Dirijitas yeso qwaya. Saarubata e eduka yap Yeer qaalan issisambesh is diyankiba. Ke nakiso ye belusesi yapmte. Nakis saarubata ni eduka n doduskis qwaya. Ni eduka Yeer qaalana ushkus sisambesh. Yeer qaalana ke e eduka is geegusambesh, is goygusambesh. Yeerna is gallutambesh. Yeerna is wogusambesh, e eduka. Yesish gemtetena. Dirijita so diyankaba nakiso msatana atsinte. Yezbata diyankaba yes ishtena. በናይ በራሳቸው ቋንቋ የእግዚአብሔርን ቃል ቢያገኙ የሰው ልጅ በእግዚአብሔር ቃል እንዴት እንደሚተከል እንደገና ደግሞ ቋንቋው እንዴት እንደሚያድግ Baab Kaasahun Kabbad ush mahmbosta Naayi saaruskis eekis eduka kiyasiyer calmu maxaaf ushku astin ushkush xusambesho astukiba genchuskiso mahamte. Haqaba kaakusta edubata astaba ushkuka eduso wogukite istagabano mahmbaakisteno. የናኦ ህዝብ የእግዚአብሔርን ቃል በራስ ቋንቋ እንዲያገኝ ዘንድ ነው እነዛ ሁሉ የሚያግዙት። ለምንድን ነው? ይህ ህዝብ አላገኘም። እስከ ዛሬ ድረስ የእግዚአብሔርን ቃል በራስ ቋንቋ አላገኘም። Yeesesanta Naayi saaruskisishi eekis eduka ushkush nogganbesh astukiba nooguskis kaykin bana kozzamte. Haqaba kaakusta The Word for the World gexaba kiyasmba akuraba projektas atsinkite yagaba genchuka Naayi eduso ushkutkibano kozzmbaakisteno. እና እኔ ከአዲስ አበባ እስከ ቦንጋ በመምጣት አንዳንድ ደግሞ እስከ ዲሺ ወደ ከተማቸው የመጽሐፍ ቅዱስ ትርጉም ስራ እየተሰራ ወዳለበት ወደ ዲሺ ከተማ በመሄድ ይህንን ቋንቋ አስተባብራለሁ። Baab Kaasahun mahmbosta Naayi edu wogukite istegambeshi ekiba golista qayite woka Naayi saaruskis kiba golista footinbaka ushatsin kiba genchuno mahamte. Naayi saaruskis qwaya eekis kiba golista qayite eekis edubata ushkush irknambesho tasusmbaakisteno. Yaatse ab Naayi harqu afkis mangusa dutkite aknaba harqu afkis haqa Naayi harqu afkis saata mangu foot mangusa atu kana Taamrat bayatkis karanta aknaba nakurabaka qiyaba Naayi harqu afkis programa karanta akuri tegemkite. Pajnqwayash.